Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa-ka-fo-sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah hunkuna iri ka no i ma koy jine nd'i wane mate kaŋ cine no i ga borey fahamandi kayna kayna mate kaŋ cine i ga te goy da ngey wane KineMaster ngey wane selleerey ra. To, inshallah hunkuna iri ka iri ma koy da jine. Inshallah hunkuna mo iri ga guna hari fo kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci ga cabe borey se mate kaŋ cine i ga te kaŋ te ngey wane KineMaster ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di day, waati kulu kaŋ cine ni ga ba ma video montage, video kaŋ boŋ ni ga ba ma goy, ni ga ka ne plus beero kaŋ do ni go ga di ya-cine, ni ga naan ne ya-cine. Masha Allah, za ni naan ne ya-cine a ga cabe ni se ya-cine. To, haray wo i kulu i gonda mate kaŋ muhimmanci, a ga hima ni ma i kulu marganta bay. Nangu kaŋ ni di 16 nda 9 wo, nga ka ci video kaŋ ni ga ba ma dake Facebook boŋ nga nda YouTube boŋ, nga no ga goy nd'a. Ne mo nangu kaŋ ni di i daŋ 9 nda 16, nga ka ci video kaŋ ni ga ba ma hanse ka dake ni wane WhatsApp status boŋ wala binde Instagram status boŋ. Ne mo video kaŋ ni ga ba ma daŋ Instagram boŋ hinne direct, nga no ni ga goy nda ne wane wo. So, the majority borey ba han kulu i ga goy no da 16 nda 9, nga no ga za Facebook nda WhatsApp status nda Instagram status, i kulu marganta nga wo ga ni za. So, i ga goy da 16 mate kaŋ cine araŋ di ya-cine no. So, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, za ni naan ne ya-cine, a ga kande ni se, ni wane KineMaster mo haray a ga ka ni se ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di ne wo, ni ga di a go ga biiri ya-cine. So, ne mo ni ga di ne haray button izey kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di ihinka hinne no i na no daama i ma goy ni se. Ne wane ciray wo da ne nangu kaŋ i daŋ media wo. So, waati kulu kaŋ cine ni ga ba button izey din kulu ma goy ni se, kala da ni koy ka za video kaŋ ni ga ba ma goy nd'a, wala binde ni koy ka za ni wane background kaŋ ni ga ba ma goy nd'a. Alal misaali, sohõ ni ga furo ne nangu kaŋ i daŋ media wo, ni ga furo a ra ya-cine, ni ga naan ne ya-cine. Za ni to ka naan ne ya-cine, sohõ a ga ne ni se ni ma choisir background kaŋ ni ga ba ma goy nd'a ni wane selleero ra. Ifo ga ci background? Sohõ da ni ka ne ya-cine, da ni gonda photo kaŋ ni ga ba ma dake ka te background, ya-cine ni ga furo ni wane photey ra ka ceeci background kaŋ ni ga ba ma goy nd'a. Da ni sinda photo mo, ni ga hin ka ka ne wo nangu kaŋ ni di i daŋ background, ni ga naan ne ya-cine. Za ni naan ne ya-cine, ni ga di background wo ga fatta ni se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, a ga fatta ni se ya-cine. Sohõ ni ga ka, ni ga fiza background kaŋ dumi ni ga ba. Sohõ, alal misaali, iri ga choisir wane wo. Za ni na za ya-cine, ni ga di ne haray, ni ga di flèche ize fo ga fatta ni se, kulu ma naan ne ya-cine. Za ni naan ne ya-cine, sohõ ni ga di a ga kaarum ni wane nango kaŋ da ni go ga video goy nd'a, a ga cabe ni se écran ra. Sohõ ni ga di ne wo, i na no daama, ni ga di i kulu kwaara ya-cine. Ne wo ni ga di layer, ni ga di voice, ni ga di audio, ni ga di media. To, bindo ra camera wo, bindo ra ciray wo mo, nga mo ifo ga ci a goy? Za ni naan ne ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, camera no a go ni se. Ne wo da photo no ni ga ba ma za ya-cine, ni ga di photo a ga feeri ni se ya-cine. Da photo no ni ga ba ma za ya-cine, a ga feeri ni se ya-cine. Ni ma za photo, en même temps da ni photo za ni ga hin ka editing. So da video mo no ni ga ba ma filmer, ni ga di ne haray ni wane kambe ŋwaaro haray nga no ni ga naan ne ya-cine. Nga mo video a ga feeri ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di a ga cabe ni se ma filmer. Ni ma to ka filmer a te, en même temps ni ga sintin ga goy nd'a ka ne montage mate kaŋ cine ni ga ba danga direct no. To, da Irkoy te ni wane video kaŋ ni ga ba montage wala binde ni wane photo, a go ni wane selleero ra no, mate no ni ga te? Ni ga ka ne wo nangu kaŋ ni di i daŋ layer wo, ne wo layer, nga no ni ga ka ni ga naan ne. Za ni naan ne ya-cine, sohõ ni ga ka ne wo, beene nangu kaŋ ni di photo da ni wane video alhaalo go, nangu kaŋ i daŋ media, ni ga naan ne ya-cine. Nangu kaŋ i daŋ media, ni ga naan ne. Sohõ za ni naan ne ya-cine, a ga kande ni wane, ni selleerey ra, boŋo ra, video kaŋ go ni se, noodin da photo no go ni se. Sohõ alal misaali, sohõ i ga sambu photo ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine boro ga te ga photo daŋ a ma, photo ga di ga zurkundi din, inshallah, nga no i ga cabe araŋ se. Zama iri si ba video ma koy gumo, kayna kayna day no iri ga kande kala iri ma kande araŋ se, borey ma faham nd'a kayna kayna day, inshallah. Ok, masha Allah, sohõ iri ga guna photo kaŋ iri ga ba iri ma dake a boŋ. Iri ma suuru, iri ma guna nangu kaŋ i wane photey go. Alal misaali, iri ma sambu ba iri photey ra afo no. Iri ma sambu wane wo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wane wo, sohõ ni ga hin ka ni di photo wane wo kaynante no a go. Amma sohõ iri ga ba photo ma écran wo kulu kubandi, mate no iri ga te? Nangu kaŋ ni di ciseaux alhaalo go, ni ma ka ne wo ihinkanta do, ya-cine ni ga naani ya-cine. Za ni naani ya-cine, ni ga di nangu kaŋ i daŋ off din, to, ni ma ka ne wo waŋ kaŋ ni di beeri din kulu, za ni naani ya-cine, ni ga di a ga écran wo to. To, waati kulu kaŋ cine a na écran wo to, ni ga ni candi ya-cine. Ni ga ni candi kala a ma ka nangu kaŋ me ni ga ba ra, a ma kay ya-cine ni se, mate kaŋ cine ni go ga di. Da ni si ba wo-din mo, ni ga ba day, ni ga hin ka ni candi ya-cine. Ya-cine day dandi ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ga hin ka fay da ya-cine. So iri wo ma fay da wane ya-cine. So ni ga ni candi ya-cine, ni ma tabbatandi kaŋ ni wane background Ni wane background wo, nga nda ni wane photo i ma saba care. So da ni wane background kaŋ dake ni di a wane kayna wo-din, waŋ kaŋ cine ni ga ba, video mate kaŋ cine ni ga ba a ma to, ni di a kayna gumo, ni ga ka ni ga background din naana ya-cine, ni ga di a kande ni se say fo ne wo, mate kaŋ cine ni go ga di sayo. To, sayo wo ni ga di ga gaay ya-cine, ni ga candi a ma koy ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga candi a ma koy ya-cine, kala a ma to ni wane video kuuyaŋo me, minti marje kaŋ cine ni ga ba video ma kay, ni ma naana ne ya-cine. Sohõ da photo mo no ni ga ye ga ka photo do, ni ga naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma guna sayo kaŋ go ne, nga no ni ga di ga candi ya-cine. Sayo din ni ga di ga candi ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ga sayo din ni ga di ga candi ya-cine. Da ni kambayzo, ni ga di ga candi ya-cine, kala a ma ka day-day. Nga nda background kaŋ ni dake i ma saba ya-cine. Sohõ ni ma ka ni ma naana ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma play araŋ ma di. Mate kaŋ cine iri go ga ni jouer wo, araŋ di photo go ga kay day nangu fo, a si ga hama kulu. To, inshallah, sohõ iri ga fay da ya-din, sohõ iri ga ba photo ma hama, mate no i ga te? Iri ga ka iri ga photo do, photo din naana ya-cine. Da iri na naana ya-cine, za sintina iri ga di nangu kaŋ i daŋ iri se in animation, ne wo nangu kaŋ araŋ go ga di hantum hinzo do, nangu kaŋ i daŋ iri se in animation. Waati kaŋ cine foota to ka furo vidéo ra, mate cine no foota ga cabe ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Araŋ go ga di a go ga hama, araŋ go ga di. Sohõ ni ga choisir mate kaŋ cine ni ga ba, mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ go ga di. Sohõ wo-din no go ga fizagu mate kaŋ cine ni ga ba, waŋ kaŋ cine ni ga ba ya-cine. Araŋ go ga di, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ alal misali day, iri go ga cabe araŋ se, iri ma sambu day wane wo, vidéo ma si ku se. Sohõ i ma ye ka kaa nangu kaŋ ni di i daŋ over animation, waŋ kaŋ a ga duumi a boŋ, nga no, ba vidéo go ga play, nga no a ga soobay ka te. Sohõ i ga ka, i ga choisir mate kaŋ cine ni ga ka fizagu, mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ go ga di, mate kaŋ cine araŋ go ga di foota go ga te, a go ga di ka kar ka say-say ka hama. Sohõ afo mo ne, nga ne ya-cine, waŋ kaŋ ga i gonda. Araŋ di wane, a gonda, a fattandi kulu, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a go ga di ka zuru ka windi ya-cine. Araŋ di mate kaŋ cine a go da, sohõ i ga fay da a boŋ ya-cine. Da i fay da a boŋ ya-cine, sohõ iri ma ka, iri ma ne, iri ma zuye ka di. Araŋ di mate kaŋ cine a go ga te. Araŋ di wala? Araŋ bay kaŋ wane is very important. Wane ga boori gumo-gumo, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Inshallah, mate kaŋ cine iri ga te da naŋ. Zama iri si ba vidéo ma ku gumo se, inshallah, neemay no iri ga vidéo gaayi. Kala hino mo da iri ka koyne, i ga kande araŋ se hari fo ra ga cabe araŋ se. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, i din ya, iri ma kubandi din. Waati kulu kaŋ cine ni na vidéo editing ka ban, sohõ ni ga ba ma dake a boŋ audio no, i ma koy daŋ da jina. Ni ga ba ma dake a boŋ music, wala binde waazu no, wala binde haŋ kaŋ ni ga ba ma dake a boŋ. Ni ga ka neewo nangu kaŋ ni di daŋ ni se. Neewo ya-cine, ni ga di nangu kaŋ i daŋ audio wo, nga ne neewo nangu kaŋ i daŋ audio, ni ga a naanu ya-cine. Za ni na a naanu ya-cine, sohõ da waazu no ya-cine, en même temps ni ga ka alal misali, i ma ceeci, i ma ceeci hayo kaŋ si ku gumo. Alal misali, ba wane wo no day, iri ma a dake a boŋ ya-cine. Da dalili, jante baana-baanay wo kulu kaŋ iri ga haaru nda kulu no bay ga boro wi. Mate kaŋ cine ni go ga di ya, sohõ da ni ga ya-cine, ni ga di pliso kaŋ go ne, nga no ni ga naanu. Za ni to ka pliso din naanu ya-cine, ni ga di a ga ka ni se nooyo. A ga ka ka goro ni se a boŋ ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine ni ga di, ni ga di ka naanu ka gaay ya-cine. Da ni naanu ka gaay ya-cine, ni ga a candi kala a ma koy foota sintina do. Ni ga a candi kala a ma koy foota sintina do ya-cine, mate kaŋ cine a ga goro, araŋ di a ga goro ya-cine. Sohõ iri ma zuye, iri ma di. Da dalili, jante baana-baanay wo kulu kaŋ iri ga haaru nda kulu no bay ga boro wi. Mazin no gay ga boro ga ni se fiita-fiita, a bay ga dottijiyaŋ wi. Araŋ di mate kaŋ cine a go da. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni na vidéo te, ni na ni wane editing te ka ban, mate no ni ga te kaŋ ka taray kaŋ ga naŋ a ma ye ni wane carte mémoire ra? Sohõ ni ga ka neewo beene, flèche izo kaŋ ni go ga di neewo beene, nga ne neewo. Hala neewo beene wo, ni ga ka ni ga a naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Sohõ yaadin ga ni wane vidéo résolution, mate no ni ga te ka naŋ a ma fatta ka boori, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ ni ga ka neewo, da ni wane vidéo ni ga ba a ma fatta gumo, araŋ ga di ngey ne selleerey waani care. Sohõ da ni ga ba vidéo ma fatta very clear, mate no ni ga te? Ni ga hin ka ka ni ga a dake hala neewo nangu kaŋ ni di 1080 boŋ, nga no ga ci full HD. Da ni ga ba ni ga a dake a boŋ, da ni di mo a ga méga za gumo, ni ga hin ka fay da day wane boŋ. Sohõ iri wo wane kaŋ a si tin gumo se, i ga fay da wane boŋ. Ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ ni di ganda hantumo nangu kaŋ i daŋ export, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, sohõ ni ga di hantum ciray fo ga fatta ya-cine. Sohõ za a to ka kubay hinne, en même temps a ga koy ka goro ni se ni wane carte mémoire ra. Boro kaŋ se ni ga ba ma samba, wala binde ni wane Facebook boŋ ni ga ba ma dake, nangu kulu kaŋ ni ga ba ma dake, en même temps day a ga koy ga goro noodin, inshallah. Sohõ i ma hin suuru hala a ma koy jina. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di a koy ya-cine, sohõ en même temps, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya, sohõ iri ga a play. Da dalili, jante baana-baanay wo kulu kaŋ iri ga haaru nda kulu no bay ga boro wi. Mate kaŋ cine a go da wo. Araŋ di mate kaŋ cine nga ne, sohõ iri wane carte mémoire ra no a go, inshallah. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kala hino mo iri ga kande araŋ se mate kaŋ cine kayna-kayna day no. Zama boro si hin ga kay ka ne ma kay ka a kulu fahamandi borey se direct, a ga lokaci boobo za. Wo-din se iri si ba vidéo ma ku se. Iri ga kande hari kayna-kayna, nangu kaŋ bora mana faham da, inshallah, bora ga hin ka iri hã iri wane WhatsApp boŋ. Iri ga iri wane WhatsApp liimora gisi araŋ se noodin, inshallah. Nangu kulu kaŋ bora di nga mana faham da, bora ga hin ka iri hã iri wane WhatsApp ga. Wala binde iri gonda WhatsApp group, iri ga lamba gisi. Boro kulu kaŋ ga ba nga ma furo iri wane WhatsApp group ra, bora ga nga lamba a contacter day, ay ga a dake WhatsApp group ra. Inshallah, noodin haray bumbo iri ga hin ka vidéo dake, da vidéo si tin gumo iri ga hin ka a dake noodin kaŋ a mana to ba iri ma a dake YouTube ra, nga furo noodin ka a guna, inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.